Fatma û Huseyn. Beno nêbeno. Yo Huseyn beno, yo Fatma bena. Aşiqê yemnûn benê. Lacek keynek ra vono, "E bîyo kora?" Ya vona, "Bê baxçey sayon." Huseyn şono baxçey sayon. Ownîyeno ke ek gurey vaşî yo. Kê vona qey cennet o. Ownîyeno ek say, mişmişî, himroy, mamoxî, qoçî. Lacek weyra rakueno. Keynek yena ke rakewto. Keynek di hebî şewton vecena, bêrzîn yê de ronena û şona. Lacek wardeno şono keye. May û pîyê tira vonê, "Tu çîk dî nîdî?" Vono, "Wilay mi çîk nîdî. Ez şîyo rakewto." Yin vonê, "Tu çik nîdî?" Yo vono, "E hewn ra warişto ke di hebî şewtî bêrzînê mi de kewtey bî." Rayna xebere yena. Keynek tira vona, "Bê baxçey gulon." Huseyn şono weyra rakueno. Çik nêveyneno. Şono keye, rayna may û pîyê tira vonê, "Tu çik nîdî?" Yo vono, "Wilay mi nîdî." Yêni vonê, "La tu se kerd?" "E warişto ke di hebê gilê gulêrê hinî mi vîyedê." Rayna şono. Keynek tira vona, "Bê filon ca." Yo vono, "Tamom." Ina ray pî Huseynî 35 hebê altunon dono Huseynî. Vono, "Mi 40 hebê altunî day tu. Ek hewnê tu ome, altunonê xo bimare." Huseyn yeno ey uca, bineyke vindeno, hinî ownîyeno, hewnî yê yeno. Cêbey xo ra altunonê xo veceno û umareno. Umareno ke 35 hebî, ke ponc hebî kemî. Xo bi xo vono, "Ya Rebbî, mi hinî ponc hebê altunî se kerdî? Mi vinî kerdî." Binêk wext vêreno, ownîyeno ke keynek ha yena. Ti vona qey xizalek a. Keynek yena vona, "Ti eynî umey ma xo rê xeberî bidê, ma yemnûn bigî, ti umey rakuenê." Ya Huseyn ra vona, "E tu gêno." Huseyn zî vona, "Ez ê tu gêno." May û pî Fatma keyna nêdonê Huseynî. Donê yewna tenî. Rocî ke veyvey Fatma ronenê, Fatma nêdonê Huseynî. Huseyn şono îzmon, ownîyeno ke gurmûgurmey niqara ya. Eke milet niqara û def ra reqs kena. Fatma zî zarey keyî de melûl a. Huseyn îzmonê xo ca vîyerdono, yeno dîyarê tilî ra vindeno. Ownîyeno, weyra dişmîş beno, weyra yew perî xo dekena dexlê Fatma, yena vona, "Huseyn, ez Fatma ya. Mi veyve ca vîyerda, ez umeya. Hema uta ra şê." Ya Huseynî gena şona. Yew qulêk ro şonê warey. Şonê yewna dinya. Eke ey ke weyray pîro degişigî. Huseyn fehm keno ke ya zî bedelîyay. Zerey xo de vono, "E çawa şo keye?" Ya ra vono, "E hînî gere şo maya xo pî xo veyno." Huseyn yeno keye. Eya perî rayna xo dekena dexlê Fatma. Yena Huseynî het vona, "Bonî, inî e to ra girewto." Huseyn lacekî erzeno kardîyon ver. Lacekî kişeno. Ya vona, "Metîyerse. E beno loqme, ez yeno qirikey sawcî û hakimî, e nîverdono ceza bidê to." Huseyn wexto ke şono mehkema, perî nîverdona Huseyn ceza bigîyo. Yew wext ra pey perî vinî bena. Ek mirena, ek çîk beno bide. Hîrê hebî zî gedey derî benê. Hêşê Huseynî yeno bide. Gedonê xo, her çî xo weyra vîyerdono, xaybûne ro yeno keye. Yeno ke ek bentere ra serrî vîyertî. Guma ke yeno, çiqa ke dinyayî vera şona. Pêro miletî yena pêserê yê. Vonê, "Huseyn ome, Huseyn ome." Huseyn yeno ke zit û bilut o. Ke çîk pira çinî yo. Ek eya perî yê bîyerdo, yê xapênawo. Tira vato, "E waştey to yo." Huseyn şono may û pîyê xo hete. Yin vonê, "In çi halê to yo?" Mayê pismalay xo akena, pismalay xo ver bestena. Vona, "Huseynê mi, ti zit û bilut î, ti kora mendî, ti se ra şî?" Huseyn dor û verê xo ownîyeno, ek her ca bedelîyaw. Huseyn peynî de aqil erzeno, "Mi ra zûrî, Allay ra raşt."